بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganayan lun, manga lusud siya kanu agama Islam, na sukuran tanu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala sa masela a kadsukur, sabap sa nasampay nu manga umul tanu su niya ba a masela a gay, a tigin a niya ba su 10 a gay a pinamedtan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu midsapa su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kapianan nu niya ba a gay. Pidtalu nu Allah, "وليال عشر". Inidsapa nu Allah sa kanu pagampaganayan a 10 a magabi nu Dhul Hajj. Taman sa pinamedtan nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam i niya den ba i pinakamapia a gay a pinamaluy nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dunya, na niya ba first 10 days na Dhul Hajj. Pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "أفضل أيام الدنيا أيام العشر". Ya nin makna na niya den ba i pinakamapia a binaluy nu Allah a manga gay. Taman sa niya pan kadtalu nu manga ulama na upama ka i-compare su kapia nu gay, i-compare i niya ba first 10 days na Dhul Hajj ba niya ba, i-compare siya sa kanu mapita nu Ramadan, na mas mapia i kanggalebek sa manga simba kanu Allah siya ba sa first 10 days na Ramadan ba, siya ba sa first 10 days na Dhul Hajj. Kagina ka maitu na, kagina ka siya tanu natabu sa masela a niya a gay, na nasisita salkitanu a manga Muslim su kapamakot sa manga galebek a mapia endu simba salkanin a Allah. Ulian nu kapamakot tanu sa simba salkanin a Allah, na nasisita na parihalan tanu su tu ba a simba, sa siguradun tanu sa su tu ba a simba na taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na niya ba i galinian ku pembitiala salkanu, manga lusud sa tian siya kanu agama Islam, na aden manga galebek atawa ka manga galebek a makaungen siya sa kanu kasimba tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niya i maena na apia ngin den i kapatay tanu enggalebek sa simba kanu Allah, na di tanu besen katawan na di besen pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su tu a manga galebek tanu na matag tanu pendelugatan. Sabap santu na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya sa kanu isa a hadith na tigin, "تفتح أبواب الجنة كل يوم الاثنين والخميس". Niya i maena na bagukan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga bengawan nu surga sa uman gay na Isnin endu uman Kamis. "فيغفر الله لكل عبد لا يشرك به شيئا". Entu ba a gay, Yawmul Isnin endu Yawmul Khamis ba a tu ba, na bagampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga dusa nu manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a dikena pedsakutu kanu Allah. "إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء". Ya bu di tabia, ya bu di bagampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu entu ba a gay na inunta na linekan den sa kanilan, inukan den sa kanilan su pintu nu surga, taman sa bagampunan den su entain ngaling i bagampunan asal a da bu sekanin sakutu. Ya bu di bagampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na su entain i taw a aden lat a ginawa nin siya sa kanu lusud nin sa tian a Muslim. "إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء". San sa taw a aden lat a ginawa nin, aden sakit a ginawa nin siya sa kanu pagali nin a Muslim, na di sekanin kaped kanu entu ba a manga taw a bagampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi den u niya nan kamakadsakitay sa ginawa na su isa nengka bu sa walay atawa ka isa nengka bu sa lukes. Kagina ka maitu na niya ba i galinian ku pembitiala salkanu sa endu taman i magaga tanu lun, na ngin ba i manga sabapan ka enduken ka gkaaden su sakit a ginawa atawa ka kabensi siya sa kanu pageletan nu pamilya atawa ka edsusuled. Endu ngin menem i mabaluy a makagamut tanu lun ka endu tanu kagamutan su entu ba a sakit. Kagina entu ba a sakit, a sakit siya sa pamusungan a taw a Muslim. Kagina ka maitu na tanudan tanu ka apia ngin den i kanggalebek tanu, apia ngin den i kadsisinganay tanu sa masela a balas i gkakua tanu sa niya ba masela ba a niya a gay, ugaid na di pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di nin ib-record, di pakasulat su leka a manga reward sabap sa aden pageletan nengka kanu isa a suled nengka a Muslim. Niya i pedtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء فيقال أنظروا إلى هذين حتى يصطلحا". Taman sa niya edtalun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu manga malaikat nin na tigilan sakali nu bu ib-record i manga balas a nan a nakua nu nan ba manga ulipen, "حتى يصطلحا", taman sa di silan gkapia. Ha? Niya i maena na taman sa di silan gkapia na di ma-record su langun nu galebek nilan atawa ka balas nilan kanu, da balas su langun nu galebek nilan. Na ngikailan ka lun seka, pagali ku a Muslim. Nakapila gay den, nakasot den sa 3 gay, nakasot sa sakapadian, nakasot sa saulan, nakasot sa salagun, atawa ka nakasot sa pila pulu lagun. Na da nengka imbitiala so isa kano manga lusod nengka sa tiyan kano agama Islam. Na labi-labi den so lusod nengka sa tiyan siya sa kano isa nengka bo sa ama, nando isa nengka bo sa ina. Upama ka aden kapatut no idsi kamanusiaan nengka a Muslim. Aden kapatut in salka sabap sa kano kinanggungalan nengka sa seka na Muslim ka, na aden leka nin a hak salka. Na mas masela amayngka ya ta den pembitialan i mismo lusod nengka sa tiyan siya sa kano isa nengka bo sa, lusod nengka sa tiyan siya sa kano ama nando ina. Amayngka di kano magayon, na mas masela. Mas masela i kadusan no taw anto a di bagayon a isa bo i kadsuled in sa ama nando ina, kumin sa kano taw anto a edsuled silan sa kano agama Islam. Kagina anto i na edsuled kano sa agama Islam. Niya no bo pidsuledan na agama Islam. Na nani na dowa timan i kapatut in salka. Dowa timan i hak in salka. Suled ka nin sa agama Islam, sabap sa kano kinamumuslim nengka. Ikadowa, na sabap sa suled ka nin sa isa bo i nabpunan no, ka isa bo i ama no nando isa bo i ina no. Niya ba i kalinyan tano embitialan sa saguna ba niya ba a timpo, insha Allah, na siya tano ebpunan sa kano tudtulan kano Musa alayhis salam. So Musa alayhis salam na pinamanudtul o Allah subhanahu wa ta'ala sa dalem a Qur'an siya sa Surah Taha. Pidtalo no Allah subhanahu wa ta'ala. Guna den so pedsugoan no Allah subhanahu wa ta'ala ka pinamili den o Allah so Musa sa sekanin ba i mabaloy a nabi nando rasul a makadtapik sa kano da'wah siya sa kano timpo nin, siya sa kano generation nin. Na inindoa nin kano Allah subhanahu wa ta'ala, tig in, ya Allah, Rabbi shrah li sadri. Ha, ka-memorize, niya ba i ipamando tano kano manga wata tano. Na niya ba i doa no Musa, inipamando no Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Ya Allah, tig in kon siya, na pakapia ka i ginawa ko, pakaluag ka so manggiginawan ko, pakaluag ka so pamusungan ko. Ishrah li sadri wa yassir li amri, pakalmo ka salaki so manga galbek. Niya maana na pinangeni nin kano Allah i kalmoan sekanin siya sa kano manga galbek in siya sa kano da'wah. Wahlul uqdatan min lisani, nando ya Allah, tig in, na bekel ka, bekel ka, tig in, so nganin a nakapalut siya sa kano dila ko. Kagina niya nin anto kadtalo sa mana aden nakapalut sa kano dila kano Musa alayhis salam, kagina aden nanggula siya sa kano timpo ka wata pan so Musa alayhis salam, na nakabot sekanin sa buta apoy, na sabap santo na dikena gid fasih tig a Arab, dikena gid mapantes i kambitiala nin siya sa kano manga taw. Na pinangeni nin kano Allah i tig in, ya Allah, na bekel ka, tig in, bekel ka so nganin a nakapalut siya sa kano dila ko. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka enggo malmo sa kano manga taw i upama nin a kasabutan nilan so nganin a ipenda'wah ko kanilan. Ulian on to ba a kinandoa no Musa alayhis salam, to a doa na para salkanin. Ulian on to ba, na niya nin initundog doa na pakikineg o. Waj'al li waziran min ahli. Niya ba i point tano siya ba sa niya ba a ayatan. Tig in, ya Allah, waj'al li waziran min ahli. Baloy ka, tig in kon siya, ya Allah, na baloy ka atawa tando ka sa kano isa sa kano manga pamilya ko. A mabaloy a minister, mabaloy a right hand ko siya sa kano da'wah ko. Mabaloy a sekanin i makatabang salaki siya sa kano kapananggit kano risala, siya sa kano da'wah. Ilay ka man. Mismo so Musa alayhis salam na inindoa nin kano Allah subhanahu wa ta'ala i tig in, ya Allah, na baloy ka so isa sa kano pamilya ko a sekanin i mabaloy a right hand ko siya sa kano kapananggit sa da'wah. Guna santo ba na tig in na entain into ba, tig in, Haruna akhi. Nan tig in si Harun a suled ko. Ilay ka man, nan si Harun a suled ko. Ha? Sabap sa kano kakalimo nin kano Harun a suled in. Paganay lun na niya nin pidtalo kano Allah na baloy ka sa makadtambing salaki sa kano da'wah. Guna so ikadowa den na tig in niya, tig in si Harun a suled ko. Haruna akhi. Ushdud bihi azri. Ha? Pakabagel ka, tig in, i paninindegan ko sa siya makadsabap sa kano Harun. Sabap sa kadtabang salaki sa kuan a da'wah. Wa ashrikhu fi amri. Ya Allah. Ha? Ya Allah, na baloy ka si Harun a sekanin i makadtabangay ko sa apiya ngin a galbek ko siya sa da'wah Islamiyah. Ngin den a kapiya, manga lusod sa tiyan siya kano agama Islam, i seka magidsan pan i siya ka tamampal sa kaka, siya ka tamampal sa luk, atawa ka siya ka tamampal sa ali. Na ngin den a kapiya i seka na makandoa nengka kano Allah, ya Allah, baloy ka so suled ko sa sekanin na makadtabangay ko sekanin siya sa kano kabagagama agama Islam. Ya Allah, baluy ka su suled ku sa sekanin na sekanin i mabagel a makasuport sa laki siya sa kanu kabagagama agama Islam. Kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Ka endu, tig i Musa alayhis salam, endu mabaluy a duwa kami, tig nin, na mabagel i kasimba nami sa leka ya Allah, endu kabagel i katadem nami sa leka ya Allah. Leka man, niya nin maana na nisisita, niya a kuwa siya pangagi, nisisita sa lekitanu. Na dikena bu iya tanu bu katawan duwa na ginawa tanu, iya tanu bu katawan duwa na su manga kaluma tanu, su manga wata tanu, endu su manga suled tanu. Silan i tidtu a makadtabangay tanu. Labi-labi den siya sa kanu kabagagama tanu agama Islam. Kagina niya makalidu sa ginawa saguna, manga lusud sa tiyan siya kanu agama Islam. Na niya idun den, niya masakit a pembitiyalan, kagina niya bu ba i kapiya nin na makapayag sa lekitanu langun. Amaika aden mailay tanu a siya sa kanu suled tanu a bagagama, labi-labi den siya sa kanu manga babay. Upama aden mailay tanu siya sa kanu manga suled tanu a manga babay, a upama nin na mategel i kalambung nin, na mapiya i kadtendung nin, na di masuport u suled nin. Iya pan mauli na pamagigisan nin taman sa salakaw i kailay nin lun, taman sa salakaw i bitiyala a makatalingguma kanu suled nin antu. Di nin masuport siya sa kanu da'wa, ka salakaw i lekanin a makin sekanin i egkabaluy a kontra nin siya sa kanu kabagagama nin. Dikena inan pakagkaid, manga lusud sa tiyan siya kanu agama Islam. Ka su taw a aden pangagi nin mambu siya kanu agama Islam a mabagel i panindegan nin kanu pusung nin, na dikena man inan pakaungen sa lekanin i niya anan ka mismo egagkontra siya sa kanu kabagagama nengka na suled nengka. Uway, su manga Muslim a mabagel i tindeg nin, ha? Mabagel i palitiyaya nin kanu Allah. Na katawan nin i su manga suled nin, su manga bapa nin, atawa ka entayn san kanu manga relatives nin, entayn san kanu manga pamilya nin a dili sumuporta sa kanu kabagagama, na dikena inan pakababagu. Su Nuh alayhis salam na su wata nin na nagkontra nin. Su Lut alayhis salam na su kaluma nin na da paginugut sa lekanin. Ha? Su Nabi tanu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na niya nin kontra manga bapa nin. Mabilang bu, taman sa ipapembunu nilan pan su Nabi tanu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kagina ka maitu na sekitanu a manga Muslim, siya tanu bamikal sa kanu kasimba sa lekanin Allah, na di inan pakalidu sa ginawa, ka katawan tanu den inan. Ugaid na niya makalat sa nanam, na su taw antu a isa ta bu sa pamilya, na di pan makasuport sa lekita, iya pan mauli na makabinasa pan sa lekita. Kuwan tanu a pangagi su tudtulan kanu Nabi Musa endu su Harun alayhis salam. Ilay nu man, ininduwa nin mismo kanu Allah subhanahu wa ta'ala i su mismo a sekanin i timayin, mismo sekanin i tinemendu kanu suled nin sa sekanin i mabaluy a right hand nin siya sa kanu kanda'wah. Na ngin den a kapiya a bagilayn a edsusuled a uman mauma su waktu na subu, na di mapiya i ginawa nin sa sekanin bu i makalu sa masgit. Ha? Di mapiya i ginawa nin sa upama nin na sekanin bu i lemu sa masgit, sa di nin mapukaw su suled nin sabap sa kanu waktu. Di, niya den pinakamapiya a suled. Niya ba i tidtu a edsuled, na siya edtatabangay, siya sa kanu kapagagama agama Islam. Kagina ka maitu na niya tanu saguna labiten, na ngin ba i manga sabapan a kadsisimangay nu edsusuled, kandedengkiya atawa ka endaw den san a dikena mapiya a inisapal nu agama Islam. Pagan-paganayan lun a sabapan na siya makadsabap aden antu siya sa kanu duwambala a lukes. Tembu aden a pinadtana sa lekitanu nu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Langun kanu ba anan na sinaligan, tig u Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na su langun nu sinaligan na di sumala na idsa sa lekanu su inisalig sa lekanu sa gay a mauli. Su ama, na sinaligan su ama, sa katiyakap nin siya sa kanu ludep a walay nin, endu kauyag nin kanu ludep a pamilya nin. Su ina, na sinaligan su ina, sa kanu katagu sa sekreto, siya sa kanu ludep a pamilya, sa kanu tamuk i kaluma nin, kanu katarbiya kanu wata nin. Su ama endu su ina, na duwa kanu na inisalig sa lekanu nu Allah subhanahu wa ta'ala su manga wata nu sa panun i ukit a katarbiya nu sa kanilan, sa embaluy silan sa mapiya manga wata a salih, sa kagkasela silan na embaluy silan a edtidtu siya sa kanu kabagagama nilan. Kagina kami tu, ndaw kaaden su kapedsisimanga nu suled? Sabap sa kanu dua mbala a lukes a di kasugat su kapedtarbiya nilan sia sa kanu manga wata. Aden antu na upama, aden manga wata tanu na aden antu na nya tanu bu ikalimu na su kaka sa langun. Aden manem antu na nya tanu bu ikalimu na su ali sa langun. Aden manem antu na nya tanu bu ikalimu na si kuana, nya ba ikalimu ku kagina nya ba i bright. Si kuana na nya da bun katagan i panunugun bu. Na su, sa maitu su bright na di den panunugun. Nya bu pedsugun steady na su kuana, su dikena bright. Udi si kuana anan na kagina nya guwapu, nya manisan, na nya bu ikalimu na lukes nin. Taman sa ibagilay nin sa mata kapala su kakalimu nin lu sa kanu tu ba a belampingan nu ginawa nin sa katagak nin su sabala a wata nin. Lu ba na kaaden su hiqd, kaaden ba getu su tigilan antu a kadsisimanga nandu kadtitipua, sabap sa kanu dikena equal su kapedtreat nu parents sia sa kanu wata nin. Nya ba i nabaluy a inibatalu kanu Nabi tanu a Yaqub, guna sekanin bataluan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu wata nin a su Yusuf alayhis salam. Katawan tanu su tudtulan kanu Yusuf alayhis salam. Guna den mailay, kagina su Yusuf, na ndaw den i kinambata kanu Yusuf, na da den igsanin i kakalimu nu ama nin lun. Taman sa kailay sa mata kapala, i upama nin na subra i kapegkalimu nu ama sia sa kanu Yusuf alayhis salam. Sabap santu na naadenan na silus su manga kaped a manga wata nin sia sa kanu kaped a ina. Guna ka maaden su silus, na nya nin nanggula, nya nin resulta na katipu. Pinagakalan nilan su ama nilan, kinua nilan su Yusuf alayhis salam, inidtug nilan sia sa kalut, nya nilan inipalabas, kinua nilan su balegkas nu Yusuf alayhis salam, na tinaguan nilan sa lugu na halimaw, na nya nilan inipalabas kanu ama nu Yusuf, na su Yusuf na pendadalmet, na kinan na halimaw. Ugaid na sabap su Yaqub na isa mambu sekanin a nabi, na di pakapalitiyaya i ginawa nin sa su Yusuf na kinan na halimaw, kagina su balegkas nu Yusuf na matag aden lugu nin na da matakisi. Sabap santu na da maikenas su ginawa nin. Sabap katawan nin, katawan nu Yaqub i nagakal su manga lusud sa tian kanu agama Islam, su manga lusud sa tian nu Yusuf alayhis salam. Sabap santu nya kakua a guna lu, na amayka su lukes na dikena equal su treating sia sa kanu manga wata nin, na maaden su kandedengkia sia sa kanu manga wata nin. Pageletan kanu manga edsusuled. Ikadua a manga sabapan a kadtitipua nandu kandedengkia, nandu kadsisimanga nu manga lusud sa tian sia sa kanu pamilya. Na amayka maaden su pidtalu a at-tanafus. Ngin i maana na at-tanafus? Kadsisigia. Kadsisigia. Ha? Sabap sa dikena mambu equal su treat nu lukes. Na amayka makapamilya den mambu su uman i isa kanu edsusuled na makapamilya den, uman i isa na nakapag-independent den, uman i isa na aden den pamilya nin, uman i isa na aden den pantialian nin. Na mampan ba ka amayka su isa kanu kanilan ba antu a edsusuled, na nya na maaden sia sa kanu pamusungan nin i pidtalu a kadsisigia na maaden den lu ba su kadtitipua. Kagina nduken? Kagina uman nin mailay su lusud nin sa tian na ndaw i makabagu lun, na kiug nin mambu na aden mambu lekanin lun. Apia di kagaga nu kaluma nin, na itagalimbung kanu kaluma nin. Taman sa maaden den su kandedengkia. Pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Al-muslimu akhul muslim." Saben-sabenal a su Muslim na lusud sa tian nin na Muslim, su kaped nin. Saben-sabenal a su Muslim na lusud sa tian nin su kaped nin a Muslim. La yakhunuhu. Ngin i maana na la yakhunuhu? Di nin matika traidor. Wa la yakdhibuh. Na di nin matika mapambudtud. Wa la yakhdhuluh. Nandu di nin matika lamusak. Nya ba i sipat nu manga Muslim a edsusuled sa tidtu-tidtu, a edsusuled sa kagkakalimua sia sa kanu agama Islam, na labi-labi den a awla, a mas priority, a egkakalimuay nandu edsusuled, nandu mabagel i kagkakapatay nin su edsusuled sa manga Muslim, a edsusuled sa isa bu sa ama, nandu isa bu sa ina. Balinganan tanu. Al-muslimu akhul muslim. Su Muslim na nya nin lusud sa tian na Muslim bun. Ngin i manga sipat u tu ba edsusuled? La yakhunuhu. Di nin matika traidor. Panun i example nin? Example. Na amay aden dua kataw a edsuled. Na su kaka, example bu nya, example bu. Amay su kaka, na sabap sa sekanin i kaka na lu inisalig sa sekanin su langun nu tamuk nu manga lukes. Sabab sa sekanin i kaka, na lu inisalig sa lekanin su langun u keltas, nu langun u manga titulu nu manga lupa, lu sa kaka kagina sekanin i kaka. Sabab sa sekanin i kaka na sekanin i gasandeng a temundug kanu manga lukes. Na sinemalig mambu su manga lusud'in sa tian. Na nya bu mauli, na sia sa ulian a timpu, na sabab sa su sekanin mambu i kaka sa langun, na su langun u titulu nu manga lupa, ndaw den san a manga business, na may sia nilan inipanggungalan sa kanu ngala nu kaka sa langun, kagina sekanin i kaka, sekanin bu i matua sa lekitanu. Na ulian nin bu, na sia sa ulian a timpu, na su kaka sa langun, na pinggumaked'in su langun u tamuk a initagak nu duambala a lukes'in, taman sa da nin den enggay sa share su manga suled'in antu a ali sa lekanin. Pinggumaked'in langun. Kagina nduken? Kagina ntu ba su bedtalun tanu a midtraidor. Ikadua example. Upama ka su Muslim, aden isa a Muslim, dua kataw a Muslim. May aden business nilan, business partner silan. Okay. Kagina business partner silan, na aden manga keltas a kailangan a gapamilapan. Na simalig su sakataw, tig'in, san angka den ipangala sa leka, ka di aku nengka bun mambu matika'dtalimbut. Ka'dsuled ta sa kanu agama Islam. Ulian nu ntu na nakapila lagun, taman sa guna su pegkapia den su negosyo, pegkapia den su negosyo, na aden su lat a ginawa sa kanu pageletan nilan dua, na ngin i nanggula, na midtraidor su kigkuan sa keltas, aden lun su ngala nu keltas, nya nin talun, na pila ginawa. Da share nengka sa laki, nya, da karapatan nengka, sia sa laki langun na karapatan, ka sia sa laki langun nakanggungalan su langun na titulu. Na apia ndaw makauma kurti, na di makagaga intu ka da keltas'in. Intu na aden keltas'in. Na sugat a traidor. Na su Muslim, tidtu a Muslim, endu tidtu a'dsusuled, na di nin matika traidor su lusud'in sa tian a Muslim. Ikadua, la yakdhibu. Ngin i maena? Na di nin matika mapambudtud. Nya asal a taw na amaingka dala ebidensya, dala saksi sa sekanin na budtud, sekanin na di nin kapambudtuda. Nya nin maena na nya asal sa taw, al-aslu fil insani al-bara'ah. Nya ba i qaida na fiqh, sia sa usulul fiqh. Nya nin maena na upama ka taw anan na aden pedtalun nin sa leka, na nasisita na paginuguti ka. Ya di tabia, na nya nin pedtalun sa leka, na upama nilan na tig ilan na paninirang puri, kapamelibak atawa ndusan, ka di mapakay intu a, di mapakay intu a pedtakepan nengka. Atawa ka, upama ka ndaw i talun nin sa leka a bityala na nya asal sa leka na den sa leka na pangimbenalan nengka. Mangay tanu sa example, su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guna den su mumbal den sekanin, ka sekanin namba i nabaluy a Nabi, sia sa kanu ulian u kinatulun sa pagan-paganay na ayatan na Iqra, na linimud'in su manga taw, linimud'in su manga bapa nin, su manga Quraysh, am dikena silan manga Muslim. Na pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam: Ngintu, tig u Rasulullah, ngintu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upama ka tig'in kadtalun ku sa lekanu i saguna ba nya ba na aden kuntra san sa taligkudan a palaw anan, a bagatakin tanu nin. A antum musaddiqun? Ngintu, tig'in, pangimbenal kanu, maginugut kanu sa laki? Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig u manga taw na uway. Ma ra'aynaka kadhiba. Da nami seka mailay a mimbudtud. Ha? Kena, iganat sa kadidu nan kanu su Rasul sallallahu alaihi wasallam, pag kanu sipat'in. Na da sekanin makambudtud sa iganat sa kanu kawata nin. Sabab santu na tig u manga taw na uway, da nami seka kailay seka budtud. Na kagina ka maitu na guna su maitu ntu ba su reply nu manga taw, na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kagina ka maitu na saguna na ibaganaunce ku sa lekanu i saki na isa aku a Nabi, isa aku a sinugu nu Allah subhanahu wa ta'ala, sa ipasampay ku sa lekanu su agama Islam. Ngin i nanggula ulian u kinapasampay nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinadtalu nin sa sekanin na Nabi, inunta kagina pun nti kinadtalu nin sa maginugut silan. Ugaid na guna su nya nin pedtalun sa sekanin na Nabi sekanin, na da palitiaya su manga taw a manga mushrik, taman sa nya pan nadtalu nu isa kanu bapa nin, mismo bapa nin, ha, na inidsinta nin su Rasulullah, tig'in: Tabban laka ya Muhammad. Na ntu ba mambu i kinatulun nu Suratul Lahab, namba i kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala sa: Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Kagina ka maitu na dikena den pakagaip. Ka iganat pan sia sa kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na andang da man a papangimbudtud den, i maya ba sa lekitanu ba nya ba. Ugaid na nya ba i kinasapal sa lekitanu ka Muslim, sia sa kanu'dsusuled a manga Muslim, atawa ka isa bu a pamilya. Na nya asal na di mapakay a papangimbudtudan nengka su taw antu a pedtalu sa, atawa ka apia ngin den i pedtalun nin sa leka. Ya bu di tabia na aden mumbal a ebidensya atawa ka saksi sa sekanin na bangimbudtud sekanin. Ngin i ikatelu? Wala yakhdhuluh. Niya mana na di nin matika lumusak. Panun i ukit a kalusak in sa kanu lusud in sa tiyan kanu agama Islam? Atawa ka panun i ukit a kapamelusak in sa kanu taw antu a lusud in sa tiyan mismo siya sa kanu pamilya? Na amayka maaden den su tig nilan anya a selos. Kagina tu nalabit tanu, kadsisigya, taman sa maaden den su selos. Na siya den ba i temundug na ilusak in den su lusud in sa tiyan kanu agama Islam. Taman sa pangumbalan nin den sa bitiala a dikena mapia a bitiala. Pangumbalan nin den sa manga bitiala a personal, ird. Niya bitiala na ird, niya mana na ird na personal. Ha, personal den a kuwana. Pamani na ngin i personal? Pamelibaken nin. Ipamandalakita nin. Su da nin manggalbek na ipanggalbek in lun. Asal bu a mabinasa su lekanin antu a personal siya sa kanu manga taw, asal bu mabinasa su ngala nin siya sa kanu manga taw. Na taw a Muslim na dikena maitu i adat in. Ha, idsanggila nu taw a Muslim, ka once a maitu ba i mapagadat u taw, na niya nin maana na dikena itu adat nu taw a Muslim. Ped pan sa manga sabapan, niya nin maana sabapan a kagsisimanga endu di kapamagayun nu manga edsusuled, na amayka maaden su pidtalu a zulm. Niya mana na zulm na kadtatalimbuta, kadsasalimbuta. Ngin i pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala siya sa kanu hadithul qudsi? Pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, tig in, "Ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi, wa ja'altuhu bainakum muharrama, fala tazalamu." Niya pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala siya sa kanu hadithul qudsi, na tig in, "Ya ibadi, sekanu a manga ulipen ku. Saben-sabenal a iniharam ku siya sa kanu ginawa ku su pidtalu a kasalimbut. Kagina ka maitu na di kanu pedsasalimbuta." Di kanu pedsasalimbuta. Panun i ukit a kadsasalimbuta? Madakel i embalangan a kadsasalimbuta. Kadsasalimbuta sa tamuk. Kadsasalimbuta siya sa business. Kadsasalimbuta apia su lusud nengka sa tiyan, apia siya sa ukit a katarbiya, na kasalimbut bun. Ngin i upama nin? Upama ka su mama na dua i kaluma nin, upama ka su mama dua kataw i kaluma nin. Na su paganayan antu a kaluma nin na aden wata nin lun, endu su ikadua mambu a tu a kaluma nin na aden bun wata nin lun. Guna bagukag, ilay ka man, guna bagukag su dua embala a wata nu dua kataw a kaluma, na su kaluma a nauna, na guna nin mailay itu ba kinapagukag u dua embala a tu wata, wata nin endu wata nu duwaya nin, na niya nin bu binetay na su wata nin. Da nin betaya su wata nu duwaya nin. Taman sa aden nanggula a maya ba, tidtu inya a nanggula, siya sa kuwana, siya sa Pilipinas, siya sa Mindanao. Na aden tudtulan a dua kataw a duwaya, maitu ba i nanggula nin. Na guna bagukag su wata nu first time endu ikadua a kaluma, na niya bu binetay nu ikadua a kaluma, na niya nin bu binetay na su wata nin, da nin betaya su wata nu nauna a kaluma. Na inangayan nu nauna a tu kaluma. Tig in, di kapakay, tig in, sinapal in, di kapakay anan. Once a pendisiplina ka, na kailangan a pendisiplinan nengka su langun a wata nengka. Ha? Uway, kabiya su manga babay a mapia i pamusungan nin. U siya itu sa lekitanu, na di nengka mabetay i wata na duwaya nengka ka idsabak in. Na di, tu na niya nin inipangalipungetan na ngintu ka da nin betaya su wata nin. Na ilay ka man su taw a malimpiyu i pamusungan nin. Ikadua, na gkaaden su zulm, niya makatalimbut, paganay na siya sa kanu katarbiya sa wata, sa maitu ba i example nin. Ikadua, na gkaaden su zulm amayka su taw antu a minggalbek sa malat na di nengka sapalan. Ngin i pidtalu ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Ha? Tabangi nu. Niya mana na tabangi nu. Gadtagi nu su manga taw antu a banalimbut endu nasalimbut. Na nagaip su manga sahaba, "Ya Rasulullah, tabangan nami i taw antu a nasalimbut. Ugaid na panun i kadtabang nami kanu taw antu a nanalimbut? A sekanin i nisalimbutan. Ha? Sekanin i nanalimbut, tabangan nami pan? Panun i ukit a kadtabang nami lun?" Na niya inipapatan nu Rasulullah, na siya pakaukit sa kanu kasapal nengka sa kanu galbek in. Niya mana, amayka sapalan nengka su taw a tu a banalimbut, na timbang a pidtabangan nengka bun sekanin, sabap sa kanu kinasapal nengka lun. Manga lusud sa tiyan siya kanu agama Islam. Ka upama bu ka katawan tanu, niya ba kapedsasalimbutay ba niya ba? Labi-labi den siya sa kanu pageletan nu manga edsusuled. Na ya man ustu na su isa bu man sa ama, isa bu sa ina a edsusuled. Na ya man ustu na da den man idsan nin i dait a taw a egkakalimuy niya tabiya na sa kanu duwa. Su kakalimu nengka sa suled nengka na di man magedam nu kaped a taw. Ha? Bida bun i kakalimu nengka sa suled nengka, a mismu suled nengka. Apiya ngin den i kadedengkiay, apiya ngin den i kadsasalimbutay, apiya ngin den i kadtitipuay, ugaid na ya kapamikil nanan na suled nengka. Isa bu i kinatarbiya salkanu nu duwambala a lukes nu. Upama ka ya nin ya mailay, upama ka di edsapala, na endu di egkapiya su edsuled sa isa bu sa ama endu ina, upama ka di magenggaya sa respeto su edsusuled sa isa bu sa ama endu ina, na ya pan remispeto su kaped a taw sa kanilan, niya ba i mapasang. Kagina ka meitu na saben-sabenal a inisapal u agama Islam. Pinakabagel u agama Islam i kinasapal nin sa kanu niya ba i pidtaluan niya kakandedengkiya. Na ped pan sa kanu sabapan a kadsesemengay nu edsusuled na entu ba nalabit, meitu ba sa nalabit tanu antu na kandedengkiya. Uway, kadtitipuwa. Amaingka su isa a suled na matika nin demengki na endu matika nin temipu su suled nin, inunta mismu a suled nin. Subhanallah, manga lusud siya kanu agama Islam. Niya tidtu den i niya a nanggula. Aden manga taw makalidu sa ginawa. Aden manga taw a matika nin mapakasakit su mismu a lusud nin sa tiyan sabap bu sa tamuk. Aden manga taw a edsusuled a sabap sa kanu subra den i kalilini nin kanu tamuk a kadudunyay. Ha? Na matika nin munu su mismu a suled nin. Allahu Akbar, a'udzubillah. Aden manga taw a matika nin munu i lusud nin sa tiyan mismu sabap bu sa tamuk. Sabap bu sa lupa, niya ba i makalidu sa ginawa. Subhanallah. Aden antu na su kinambad-bad nu manga lukes siya sa kanu manga lupa nu manga edsusuled, na guna pedtatembuwa mambu su manga suled a niya, sa mai niya laki sa hektar, niya laki sa hektar, leka na tenga, niya leka tenga, niya leka one fourth. Na guna pedtembuwa, na su sakataw a suled, na guna siya makalampas sa niya nin bu, salangaw bu i kinalampas nin, na nadadan ubag, natika nin munu su lusud nin sa tiyan. Sabap bu sa kinalampas nu sakapulgada bu a lupa, a inigsabap nin a natika nin den, tu den ba i nabaluy a sabapan a inibunu nin kanu suled nin. Allahu Akbar. Ngin den mambu a kaledsik a pamusungan na taw a matika nin munu su lusud nin sa tiyan sabap bu sa kanu dunya. Ha? Sabap bu sa kadudunyay a manga tamuk sa dunya. Sabap bu sa kanu manga kurta, sabap bu sa business, sabap sa kanu lupa, sabap sa endawsan pangangayamen, sabap sa kanu manga asyenda, sabap sa kanu manga pamumulan. Ya asal siya sa kanu manga taw a Muslim na egkakalimuwa. Adhillatun alal mu'minin, a'izzatin alal kafirin. Niya sifat nu taw a mu'min na amaingka niya ni mambaletemuwa su kaped nin bun a lusud nin sa tiyan a Muslim, adhilla, na uman i isa na magenggaya sa lugar. Uman i isa na magenggaya sa lugar. Ilay nu man su manga sahaba, pinamedta silan nu Allah subhanahu wa ta'ala sa dalem a Quran. Sabap sa kanu tidtu den a kinagkakalimuy nilan. Guna pembakwit su Muhajirin, niya maana na Muhajirin. Su Muhajirin na silan su manga sahaba a siya pun sa Makkah. Guna silan makauma lu sa Madinah, ka mimbakwit silan. Na aden mambu grupu na manga Muslim lu sa Madinah a silan i pembedtuan sa Ansar. Bedtuan sa Ansar. Su manga sahaba a siya pun sa Makkah na niya tawag kanilan na Muhajirin. Su manga sahaba a lu sa Madinah, lu ba silan pagangay, ka mimbakwit silan kagina inawan nilan su Makkah, kagina pembunun su manga Muslim lu sa Makkah. Na niya nanggula nin na sinugu silan u Rasulullah sa embakwit silan, salmu silan sa manga Madinah, ka aden lu manga lusud nilan sa tiyan a silan i makadabang sa kanilan. Ya nin maana na guna pembakwit su manga Muhajirin na dala nagtapik nilan niya tabiya manga balegkas nilan bu a siya sa kanu lawas nilan. Da manga tamuk nilan. Su kaped na initagak nilan su manga wata nilan, su manga pamilya nilan. Ilay nu man i buntal a kinagkakalimuy nu Muhajirin endu su Ansar. Guna makauma su Muhajirin lu sa Madinah. Na ilay nu man, pinadsuled nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uman i sakataw a taw sa Makkah, na tig'in, kua ka, tig'in, sa sakataw a lusud nengka sa tian sa taga Madinah, a sekanu i mabaluy a makadtabangay sa mana kanu suled sa munapan, sa lusud sa tian sa isa bu sa ama endu ina. Ilay nu man, manga lusud sa tian sia kanu agama Islam. Guna makauma su manga Muhajirin lu sa Madinah, na nia ini-welcome nu manga taga Madinah su manga taga Makkah. Na taman sa nia ba i na-mashhur a bitiala, subhanallah, kinagkalimuay nu Muhajirin endu su Ansar. Guna makagkalimuay su dua kataw a edsuled, taga Makkah endu Madinah, na nia pidtalu nu taga Madinah, na tig'in, iganat saguna na seka na lusud ku sa tian, seka sia kanu agama Islam. Saguna, tig'in, na da tamuk nengka ka bakwit ka, na saguna na mbaden ta sa luk su tamuk ku ka inggay ku su sabad sa tamuk ku sia sa leka. Kalang su sabad sa tamuk'in na ibagenggay nin diritso lu sa kanu taw antu a bakwit. Antu pan i kagkikilala nilan lun. Endaw sabap? Sabap bu sa kinagkalimuay nilan sia sa kanu agama Islam. Na ngin i kalangan nengka lun, u migkalimuay kanu sa agama Islam, na migkalimuay kanu pan ka isa kanu bu sa ama endu su ina? Di kena ba mas priority a sekanu pan i mas awla a det a egkalimuay? Subhanallah. Ngin i katundug? Tig'in, ilay ka man, tig'in, saguna na da tamuk nengka, na langun a tamuk ku, tig'in, na timun ku, na mbad ta sa luk, inggay ku sa leka su sabad kanu tamuk ku. Aden, tig'in, manga kaluma ku, tig'in. Kalang ka, subhanallah. Aden, tig'in, manga kaluma ku. Saguna, tig'in, na pamili ka sia sa kanu manga kaluma ku san, entain i galinyanan ka. Kagina su kaluma i natagak sa Makkah. Saki, tig'in, na aden manga kaluma ku sia sa Madinah. Pamili ka san, entain i galinyanan ka kanilan, ka imbelag ku, ka ipagkaluma ku sa leka. Allahu Akbar. Tu ba taman i kinagkalimuay nilan. Apia su kaluma nin mismo na lamig'in imbelag asal bu a makapagkaluma nin lu sa kanu lusud'in sa tian kanu agama Islam. Okay, na di tanu intu manggula saguna a timpu, ka masla i manggula. Masla a ridu a manggula amaingka maitu ba. Okay, na nia tanu lu pegkuan a kaidah, na endaw taman i kinagkalimua nu Muhajirin endu su Ansar. Allahu Akbar. Isa a tudtulan. Sabap sa kanu kinagkakalimua nu manga Muhajirin endu su Ansar, su manga sahaba radiyallahu anhum, na isa a gay na sia sa kanu timpu a kapembunua, na aden sakataw a taw a nia nin insangan na babaginum sa manga taw a pembunua, banimbak. Guna su maitu den ba, na aden a nia na gauhaw gaid, bananawag sa ig, may tabang, painem aku sa ig, ka batid nauhaw. Na nia problema na su ig na paidu gaid ka para bu, enough bu para sa sakataw a taw i makainem lun. Na amaingka mainem nu sakataw a taw, na di den makainem su ikadua, su ikatelu. Na ngin i pinggula nin? Tu ba, guna nin subanggan den sekanin sa ig, na nanawag manem su sakataw. Tig'in, o, tabang, tabang, tig'in. Pakainem aku gaid. Na da nin mainem su ig. Ha? Da nin mainem. Inilabi nin su lusud'in sa tian. Tig'in, di aku den minem, magadidi aku bu. Ilu nengka, tig'in, sa ikadua antu a bananawag. Sa mana sia sa timpu a kapembunua. Na guna man makauma su tatapik antu sa ig, guna man makauma lu sa kanu ikadua, na aden manem nanawag a ikatelu. Tig'in, tabang, tabang, pakainem aku gaid. Nagadidi manem su ikadua. Da sekanin makainem. Da sekanin makainem. Nagadidi sekanin. Ha? Nia nin inilabi su lusud'in sa tian a nanawag a ikatelu. Na sabap sa malu mawatan den i distansia, na guna belu ba su pedtatapik sa ig, guna sekanin makauma lu sa kanu ikatelu antu a bananawag, bangeni sa ig, na nia nin kinauma lu, na minatay den. Da den masaut, da den makainem sa ig. Na mimbalingan sekanin lu kanu ikadua. Na guna manem sekanin mimbalingan lu sa kanu ikadua, na da nin bun masaut. Minatay bun sekanin, sa nia nin inipatay na subra a kinauhaw. Na mimbalingan manem sekanin lu sa kanu pagampaganayan antu, nauna gaid a nangeni sa ig. Na nia nin kinauma lu sa nauna gaid antu a nangeni sa ig, na da nin bun masaut, minatay bun sekanin. Langun nilan minatay. Tu ba su pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Saben-sabenal a ibagadidi nilan su manga ginawa nilan. Apia nia nin pangkaaden, apia nia nin pangkaaden, intu ba na para bu intu personal nilan a property, na lamig'ilan intu makadsadaka. Lamig'ilan makapagadidi su ginawa nilan. Nia nilabi su manga lusud'ilan sa tian sia kanu agama Islam. Na ngin i kalangan nengka lun, amaingka lusud nengka sa tian den mismo a isa nengka bu sa ama, endu isa nengka bu sa ina? Nginto di ngka mati ka magadidi so ginawa ngka. Ha? Di ngka mati ka magadidi so ginawa ngka. Allahu Akbar. Kagina kami ito, na pamantakan tano i bitiala tano, kagina man 2 oras inya pambitialan. Sia tano manem malit sa ngin i manga wasail sa ilajul hiqd. Ngin i manga way, ngin i manga date a penggulan, para maawa so kandadengkia, endu kagamutan so kambabensinga, kadsisimenga, endu kagamutan so kadtitipuay. Na pagampaganayan lun, na nya nin gamut, na addu'a, kandu'a kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa seka na rizkian ka nin sa pusong a malimpyo. Pusong a di makatipu. Kagina katipu nandu kadengki na sakit a pusong. Mana bun lawas tano, upama ka lawas tano na pakanggalbek sa manga maksiat, pakanggalbek sa haram, na maito bun so pamusungan tano pakanggalbek bun sa haram. Ngin into ba i manga galbek nin a haram? Isa den lu ba so su'uz zan, kapangantap sa malata antapan. Ha, tembu ka aden inya ba madakel gaid sabapan a kabamagukag no manga suled na sabap sa kanu malata antapan. Inisapal o agama Islam. Mana bun so kinasapal o Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana bun so kinasapal o agama Islam sa kanu di nengka kanggalbek sa malat sia sa kanu lusud nengka sa tian, na maito bun ba i kinasapal sa kanu agama Islam, sa di mapakay pangantapan nengka sa malata antapan so lusud nengka sa tian. Kapangantap. Kagina ka maito na indu'a nengka, nya ba i pagampaganayan a makasolve sa kanu nya ba a manga problema. Indu'a ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa seka na rizkian ka nin sa pusong a malimpyo a dala sakit nin. Ngin i dalil nin sa Qur'an, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ذنوبنا. Ha? So manga tau a tuan makatalingguma kanu ulian nilan. Na nya nilan pedtalon, nya nilan pendu'a kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tig nin, ربنا اغفر لنا, ya Allah, na ampun ka so manga dusa nami. ولإخواننا, ya Allah, na ampun ka so manga dusa nu manga suled nami. Ilay ka man, kena nilan bo nya inindu'a, inipangeni-ngeni i manga ginawa nilan. Iniamung nilan so manga lusud nilan sa tian kanu agama Islam. Ya Allah, na ampun ka so manga dusa nami, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Nandu so manga lusud nami sa tian kanu agama Islam, a nu nasel kami so kinapagislam nilan. Ngin i ikadua a inipangeni-ngeni nilan, ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Ya Allah, na di ka pedtagui so manga pusong nami sa kadengki. Ya Allah, na iawa nengka so kadengki, iawa nengka so selos, iawa nengka so katipu, sia sa kanu manga pamusungan nami, iawa nengka so kadengki, sia sa kanu pamusungan nami, sa di nami mati ka demengki so manga lusud nami sa tian a manga Muslim. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم. Ya Allah, iawa nengka so katipu, kadengki sia sa kanu idsikamanusia nami, manga lusud nami sa tian kanu agama Islam. Nya ikadua, paganay na addu'a, pangeni-ngeni ka kanu Allah sa rizkian ka nin sa pusong a malimpyo. Ikadua, tarkul ghadab. Na kailangan na makontrol nengka i ginawa nengka sia sa kanu pidtalo a lipunget. Kagina once a malipunget, tau anan a malmu gaid malipunget, na namba na isa ba i namba a tus sa namba a tau na kulang i palitiaya nin kanu Allah, kulang i gilek nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilay ka man, pidtalo, laysa al-ghadabu bis-sur'a, pidtalo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikena man nya pidtalo a mawalaw i tau anan a malmu gaid mbukaso, paidu bo a diperensya na mimbukaso, midtangel, na ngaliputang sa daguguding. Kena nan i tidtu a mawalaw. Walakin ugaid na nya tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, nya tidtu a mawalaw na man yamliku nafsahu bil ghadab. Na so entain a tau a magaga nin kumumpen so ginawa nin amaika sekanin na malipunget sekanin. Nya inipamandu no agama Islam, na pabila malipunget ka, na upama ka bagayan ka na tindeg ka. Upama ka bedtindeg ka na ayan ka. Na nya den pinakamapia na kua ka sa ig, a pagabdas ka. Pabila malipunget ka, kua ka sa ig, panagup ka, inum ka sa ig, panagup ka, atawa ka pagabdas ka. Kagina lipunget anan na pegkayaw i tau san, mana apoy, pegkayaw i tau. Da man nailay nengka maliputang a pegkatenggaw. Langun na tau a bangaliputang, galipunget na pegkayaw. Nya mana na nya makaawa sa kayaw nin anto na ig, pagabdas ka. Na maawa so lipunget nengka. Pinamedta no Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa dalem a Qur'an, i nyaba a manga sifat, na nyaba i ped, i nyaba a manga sifat, a manga sifat no manga tau a pakaludep sa surga. Ped lon sia ba na so tau anto, paganay na so tau a di malipunget, makumpen nin i ginawa nin amaika malipunget. Ikadua, na so tau anto a malemo sekanin mapasinsia. Nya mana na mapasinsioso a tau. Pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala sa dalem Qur'an, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Gukuya kanu, tig u Allah subhanahu wa ta'ala, sa kasurgan nu Allah subhanahu wa ta'ala. Gukuya kanu sa kanu kapangeni nu sa ampun kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Atagin na su taw a pegkukuya sa mga kapangeni nin sa ampun kanu Allah subhanahu wa ta'ala, na pedtatalman silan nu Allah subhanahu wa ta'ala sa surga. Antu ba a surga nin na nya nin kasela, nya nin kaulad, na mana bun su kaulad nandu kasela nu langit, nu lupa. أعدت للمتقين, antu ba a surga na inidtatalma kanu mga taw antu a mga magilek. Tain i mga taw a magilek, na nya ba i sifat nin. الذين ينفقون في السراء والضراء. Pagan-paganay na sifat a taw a magilek kanu Allah subhanahu wa ta'ala, a taw a pakasurga, na ينفقون في السراء والضراء. Penggastun nin su tamuk nin para kanu Allah subhanahu wa ta'ala, sa magigsampan i gkapia i ginawa nin, na dudi gkapia i ginawa nin. Magigsampan i nakapantiali, na dudi makapantiali nin. Ha? Su Abu Bakar na apia ngin i kalegelegen, na uman gay na apia ngin i kalegelegen, apia da aden a benal a kurta nin na sadaka. Su Ali bin Abi Talib, na uman aden makauma a bisita sa kanilan, na apia da a ren ken nilan, lamig i pentebeden, intu ba i kanen nilan, batu-batu, pegken a para bu duwa silan kani kaluma nin la Fatima. Amayka aden makauma a bisita, lamig in pan intu ba tebeden asal makanggay bu sa bisita. Kagina gayaan silan sa aden makauma sa kanilan a bisita, na di nilan makanggay i galinyan nilan atawa kanasisita nu antu ba a bisita. الذين ينفقون في السراء والضراء. Su taw antu a penggastun nilan su tamuk nilan, magigsampan i kapia i ginawa nilan atawa ka kamasangatan silan. والكاظمين الغيظ. Nandu su mga taw antu a egkagaga nilan pegkontrol su lipunget nilan. والعافين عن الناس. Nandu su mga taw antu a pebpasinsian nilan su enten i nakanggalebek sa kanilan sa kanu kanggalebek sa kanilan sa kadaruwakan. Nya mana na isa a sifat nu taw a makaludep sa surga, na nya matakapala i nya, tapi siya sa kanu timpu nu Rasul a pinanudtul i nya. Na taw a pasinsioso, na nya nin maana na dikena paidu bu gaid a dipirinsia na pegkasalanan ka. Ha? Alay ka man? Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, isa a gay aden mama, nya nin maana na antu ba a mama na taw na surga, na nya nin sikritu na bagu sekanin pedtulug, na pebpasinsian nin su langun u taw antu a nakanggalebek salkanin sa malat. Nya nin maana na di sekanin babaya pedtulug, ya di tabia na mapia i ginawa nin, nandu ibagawa nin su lipunget nin siya sa kanu mga langun a taw antu a nakandipirinsia nin. Kagina ka maitu na pangenin tanu kanu Allah subhanahu wa ta'ala na maaden su kapamagayun siya sa kanu pamageletan tanu, siya sa kanu pageletan u mga susuled, nandu siya sa kanu للناس عموما، للمسلمين عموما, siya sa kanu langun pageletan u mga Muslim, nandu labi-labi den siya sa kanu mga susuled a isa bu siya sa kanu pamilya. Pangenin tanu sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala na makasurga tanu langun, na makasurga su langun nu pamilya tanu, su mga lukes tanu, nandu su langun u mga suled tanu, sa isa bu i kaludep tanu sa surga ni na Allah subhanahu wa ta'ala. وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.